ཡ། ཚང་མ་བདེ་མོ་ཡིན་ན། དེ་ན་ད་ཐེངས་གི་སློབ་ཐུན་ནང་ང་ཆེ་དབྱིན་ཇིའི་སྐད་ཡིག་གི་བརྡ་སྤྲོད་སྐབས་ཀྱི་མིང་ལ་དབྱེ་ན། ཁི་ག་ནང་གསེས་གི་གྲངས་ཀ་བརྩི་ས་འཇོག་ནོ་གི་མིང་ཟིག་ར། ཁི་ག་གྲངས་ཀ་བརྩི་ས་མི་འཇོག་ནོ་གི་མིང་ཟིག་ནོ། དེ་གཉིས་ཀ་མ་ར་མདོར་བསྡུས་ཟིག་བཤད་རྒྱུ་ཡིན། དེ་གི་ནང་ན་ཁི་གི་དབྱིན་ཇི་གི་ཐ་སྙད་འདི་འདོན་སྟངས་ཆི་རེད་ཟེར་ན། ཁི་གི་འདོན་གོ་དུས་ཐ་ཚོ་ noun། noun ཟེར་དེ་གི་འདོན་གོ། འདི་ནང་དོན་ཆི་རེད་ཟེར་ན་ད་མིང་། ཨོ་ཡ། མིང་ཟེར་དང་ནང་དོན་དེ་བོ་ཟིག་རེད། དེ་ནི་ན་དབྱིན་ཇི་བརྡ་སྤྲོད་སྐབས་ཀྱི་མིང་འདི་ལ་ཡིན་ན། ད་ཁི་གི་འདི་མོ་གི་རྣམ་པ་གཉིས་ཡིས་སྐྱེ་བོ་དང་ནི་རེད། དང་མང་བོ་འདི་ཁི་གི་ནང་དོན་ཆི་རེད་ཟེར་ན། དབྱིན་ཁི་གི་འདོན་གོ་དུས་ཐ་ཚོ་འདི་དག་འདི་ countable། ད་གཞུག་མོ་འདི་ noun། countable noun། noun ཟེར་གོ་དུས་ཐ་ཚོ་ཁི་གི་གོང་ནས་བཤད་པ་ནང་བཞིན་མིང་གི་ནང་དོན་རེད། དེ་ཁོ་ན་ཁི་ག་ countable ཟེར་གོ་དུས་ཐ་ཚོ་ count ཟེར་ན། གྲངས་ཀ་ར་ད་བརྩི་གོ་ནོ་བགྲང་གོ་ནོ་ནང་དོན་རེད། ད་འདི་གཞུག་མོ་གི་ནང་དོན་འདི་ཡིན་ན་ད་བརྩི་རུང་བ་དང་ཡང་ན་ཐུབ་པ་དེའི་ནང་དོན་རེད་མོ། དེ་དང་ན་ད་ཁི་ག་དབྱིན་ཁི་གི་ countable noun འདིའི་ནང་དོན་ད་བགྲང་རུང་བ། ཨ་ཡ། བོད་ཁི་གི་བཤད་ན་ཁི་ག་བགྲང་རུང་བ། བགྲང་རུང་བ་དེ་ཁོ་གང་ཅན་པོ་སྐོར་ར་ད་བགྲང་རུང་བ་གི་ངོས་འཛིན་ཡེད་གོ་ནི་རེད་ཟེར་ན། ཁི་གི་ངེས་པར་ར་ད་གྲངས་ཀ་གི་ལམ་ནས་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བརྩི་ས་འཇོག་ནོ། དཔེར་ན་ཅོག་ཙེ་གཅིག་ཡང་ན་རྐུབ་སྟེགས་གཅིག་སྒོ་ལ་སོགས་པ་འདི་ཐམས་ཅད་པོ་རེ་རེ་བཞིན་དུ་ཁི་ག་གཅིག་གཉིས་ཟེར་ཡ་ལ་སོགས་པ་གི་གྲངས་ཀ་གི་ལམ་ནས་བརྩི་ས་འཇོག་ནོ་གི་སྟབས་ཀྱིས། རེ་རེ་བཞིན་དུ་བརྩི་ས་འཇོག་ནོ་གི་སྟབས་ཀྱིས་བགྲང་རུང་བའི་མིང་དུ་ཟེར་དང་ནི། དེ་དང་ན་ད་རུང་ཟོ་དཔེ་འཇོག་རྒྱུ་ན། རྩིས་འཁོར་ཟེར་ན། རྩིས་འཁོར་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་དབྱིན་ཁི་གི་ computer ཟེར་ག computer། འདི་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་ཡང་ཁི་ གི་ computer། རྩིས་འཁོར་གཅིག་ཡང་ན་རྩིས་འཁོར་གཉིས། རྩིས་འཁོར་གསུམ། ཡང་ན་རྩིས་འཁོར་ 10 ཟེར་གྱི་ན། 10 computers། འོ། ད་འདི་དང་འདི་མཚུངས་གི་འདིའི་རིགས་སུ་གྱུར་པའི་མིང་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བརྩི་ས་འཇོག་ནོ་གི་འདིའི་སྐོར་འདི་གང་ངོས་འཛིན་གོ་གི་ཟེར་ན། དབྱིན་ཇིའི་སྐད་ཡིག་གི་བརྡ་སྤྲོད་སྐབས་ཀྱི་ཁི་གི་མིང་ལ་ནང་གསེས་གི་གྲངས་ཀ་བགྲང་ཐུབ་པ། བགྲང་རུང་བའི་མིང་དེ་ངོས་འཛིན་གོ་གི། དེ་ན་ཁི་གི་གྲངས་ཀ་བགྲང་ཐུབ་པ་དང་ཡང་ན་བགྲང་རུང་བ་འདིའི་ཟུར་ཞོག་ནས་ད་རུང་གཅིག་ནོ་ཆི་ཟིག་རེད་ཟེར་ན། ཁི་གི་ངོས་དེར་ཀ་གྲངས་ཀ་ཐད་ཀར་གི་བརྩི་ས་མི་འཇོག་ནོ། གྲངས་ཀ་གི་ལམ་ནས་མཚོན་ཐད་ཀར་གི་ད་གཅིག་གཉིས་ཟེར་ཡ་ལ་སོགས་པ་གི་རིམ་པ་བཞིན་དུ་བརྩི་ས་མི་འཇོག་ནོ་གི་གྲངས་ཀ་བགྲང་མི་རུང་བའི་དེའི་མིང་ཟིག་ཡོང་གོ་ནི་རེད། དེ་དབྱིན་ཁི་གི་ uncountable noun། ད་ noun ཟེར་གོ་དུས་ཐ་ཚོ་གོང་ནས་བཤད་པ་ནང་བཞིན་ཁི་གི་མིང་། མ་ཁི་གི་མི་ང་བཞག་མིང་དེའི་ནང་དོན་རེད་མོ། དེ་འདི་ན་ uncountable ཟེར་གོ་དུས་ཐ་ཚོ་ཕན་ཚུན་གི་འདི་ཁ་རི་དགག་སྒྲ་དེ་ནང་ནས་ uncountable། ད་བགྲང་མི་རུང་བ་ཟེར་གོ་དེའི་ནང་དོན་རེད་མོ། མི་རུང་བའི། ད་འདི་ནང་གི་ཅི་བཤད་གོ་ནོ་གི་བགྲང་མི་རུང་བའི་ཁི་གི་སྐོར་འདི་དག་འདི་ཆི་མོ་ཟིག་ལ་ངོས་འཛིན་གོ་གི་ཟེར་ན། ད་ཅིག་དཔེ་འཇོག་རྒྱུ་ན་གཤེར་ཁུ་གི་རིགས་ཆུ་ལྟ་བུ། ཇ་ལྟ་བུ། ཡང་ན་ཕྱེ་མ་གི་རིགས་ད་ཕྱེ་དང་འབྲས། འདི་ལྟ་བུར་ཀ་ཅིག་ཕྱེ་གཅིག་ཟེར་ཡ་དང་ཡང་ན་འོ་མ་གཅིག་ཇ་གཅིག་ཟེར་ཡ་གི་ཁི་གི་བརྩི་སྲོལ་མེད་ནོ་གི་སྟབས་ཀྱིས། ཁི་ག་ཡིན་གཅིག་མིན་གཉིས་མཚན་བརྗོད་བྱེད་གི་དངོས་ཟིག་གི་སྟེང་ང་བཞག་གི་བཤད་གོ་ནོ་གི་སྟབས་ཀྱིས། འདི་ཅན་པོ་འདིའི་རིགས་སུ་གྱུར་པ་དབྱིན་ཇིའི་སྐད་ཡིག་གི་བརྡ་སྤྲོད་ནང་ནས་ཁི་གི་མིང་བཤད་གོ་དུས་ཐ་ཚོ་ཁི་ག་གྲངས་ཀ་བགྲང་མི་རུང་བ། ཡང་ན་གྲངས་ཀ་བརྩི་སྲོལ་གི་ཡིན་ན་སྲོལ་མེད་ནོ་གི་སྐོར་དེ་ངོས་འཛིན་གོ་གི། ད་དཔེ་འཇོག་རྒྱུ་ན་ཇ་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་འཐུང་རྒྱུ་གི་ཇ་གི་མིང་ང་དབྱིན་ཁི་གི་ tea། tea ཟེར་ག་ཨ་ཡ་ tea། tea ལྟ་བུ་ཡིན་ན་ཁི་ག་ད་ཇ་གཅིག་ཇ་གཉིས་ཟེར་བརྩི་ས་མི་འཇོག་ནོ་སྟབས་ཀྱིས་ཁི་ག་མཚན་བརྗོད་བྱེད་གི་དངོས་ཟིག་ག་བརྟེན་ནས་བཤད་གོ་གི། དཔེ་འཇོག་རྒྱུ་ན་ཇ་དཀར་ཡོལ་གང་ཡང་ན་ཇ་ཕོར་བ་གང་ཟེར་གྱི་ན། A cup of tea. ཨོ་ཡ། A cup of tea། ཁི་གི་ tea ཟེར་གོ་ནོ་འདི་ཁི་ག་གྲངས་བརྩི་ས་མི་འཇོག་ནོ་གི་མིང་ང་ངོས་འཛིན་གོ། དེ་དང་ན་ཁི་ག་ངོས་སྙིང་གི་མཚན་བརྗོད་བྱེད་གི་དངོས་ cup། ཨོ་ཡ། འདི་དང་བསྟུན་ནས་བཤད་གོ་ནོ་མ་གཏོགས་ཁི་ག་རང་ཡིན་ན་རྣམ་པ་གི་སྟེང་ནས་འགྱུར་ན་འགྱུར་རྒྱུ་ཡོད་ནི་མ་རེད། དེ་དང་ན་དེའི་གཞུག་མོ་ནང་གསེས་དེའི་ད་རུང་དཔེ་འཇོག་ཟིག་བཞག་ན། འོ་མ་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་ཁི་ག་དབྱིན་ཁི་ག་ milk། milk དེ་ཟེར་ག་དེ་ན་འོ་མ། ཁི་ག་འོ་མ་ལྟ་བུ་ཡིན་ན་ཡང་ཁི་ག་ཡིན་ནམ་ན་མཚན་བརྗོད་བྱེད་གི་དངོས་ཟིག་ག་བརྟེན་ནས་བཤད་གོ་གི། དཔེ་འཇོག་རྒྱུ་ན། ཨོ་ཡ། འདི་ལྟ་བུ་མཚོན་རྒྱུ་ན། milk ཟེར་བའི་སྐབས་སུ། milk ཟེར་ན་ཁི་ག་འོ་མ་གི་ནང་དོན་རེད། དེ་ནང་ན་འོ་མ་དམ་བེ་ 10 ཟེར་གོ་དུས་ད་གཟོད་ཁི་ག་འོ་མ་གི་ཐ་མིང་འདིའི་རང་སྟེང་ན་ཁི་ག་རྣམ་པ་འདྲ་བོ་འགྱུར་རྒྱུ་ཡོད་ནི་མ་རེད། འདི་ཁི་ག་མཚན་བརྗོད་བྱེད་གི་དངོས་པོ་ཡིན། ཁི་ག་ bottles། ཨོ་ཁི་ག་ཤེལ་དམ་གི་ནང་དོན་རེད་ལ། འདི་ཁི་ག་འོ་ཡ། ཁི་ག་གྲངས་གཅིག་དང་ཡང་ན་ཁི་ག་གཅིག་གི་ཡན་ཆད་གི་གྲངས་མང་ང་མཚོན་བྱེད་གོ་གི་རྟགས་ s འདིའི་ལམ་ནས་ཁི་ག་མཚན་བརྗོད་བྱེད་གི་དངོས་པོ་འདི་འགྱུར་བ་འགྲོ་རྒྱུ་མ་གཏོགས་གི་ཁི་ག་དངོས་པོ་རང་ངོས་ཁི་ག་འདིའི་མིང་རང་ངོས་གི་འདིའི་སྟེང་ན་འགྱོ་རྒྱུ་མེད་ནོ་སྟབས་གི། འདིའི་རིགས་སུ་གྱུར་པ་འདི་ད་ཁི་ག་གྲངས་ཀ་བགྲང་མི་རུང་བའི་མིང་། མིང་གི་ནང་གསེས་གི་ཡང་ན་ཁི་ག་གྲངས་ཀ་བགྲང་མི་རུང་བའི་མིང་འདི་གར་བཏང་ཟེར། འོ་ཡ། ད་ཁི་ག་ tea ལྟ་བུ་ཡིན་ན། ད་ milk ལྟ་བུ་ཡིན་ན། འདི་དང་འདི་མཚུངས་གི་རིགས་མིང་ཐམས་ཅད་པོ་ཁི་ག་གྲངས་བགྲང་ས་མི་འཇོག་ནོ་གི་མིང་གི་བྱ་བ་འཇོག་གོ་ནི་རེད། དེ་ལྟ་ན་ཁྱོད་དེ་རིང་གི་ཨིན་ཇི་སྐད་ཡིག་གི་བརྡ་སྤྲོད་སྐབས་ཀྱི་མིང་ལ་ཡིན་ན་ཁི་ག་ནང་གསེས་གི་ countable noun གྲངས་ཀ་བརྩི་རུང་བའི་མིང་དང་། ཡང་ན་ཁི་ག་ uncountable མིང་། uncountable noun ཁི་ག་གྲངས་ཀ་བརྩི་མི་རུང་བའི་མིང་འདི་མདོར་བསྡུས་གི་ངོ་སྤྲོད་ཟེར་ན་ནམ་ཟེར།